बड़की जिज्जी गोड़ धरी था, बड़की जिज्जी, ललका जिज्जी, दुनो जनी गोड़ धरी था। खुश रहो दखिनहा बहिनी, खुश रहो, आ ललका बहिनी तुहूँ खुश रहो। बड़की अम्मा नमस्ते। खुश रहो पिंकी बिटिया। अरे बड़की जिज्जी जाने नाई, एक ठो बात। कौन बात हो दखिनहा? अरे जिज्जी का बोला थे उनके, हैप्पी के मम्मी, कलिए दादा, ऊ झगड़ा, ऊ झगड़ा, ऊ झगड़ा कि काव बताई। अब बुढ़ऊ से जान लो कि मार पीट होइ ग रहा जिज्जी। अब का बोला था जानो, दुपहरिया रहा, घाम रहा, जात रहिन, और जानो नाई मिला साधन वाधन जिज्जी। अब वही खातिर कि बुढ़वा साधन वाधन नाई बनाइस, अब वही खातिर दादा एतना झगड़ा, एतना झगड़ा कि काव कही अब। अब जा जिज्जी, अइसन नाई होए के चाही, भागो। अरे बुढ़वा कहूँ ऐसे मार दिहिस एक डंडा, तो ओका लतवे लात मारी हन। हमें तो ई तौर तरीका बिल्कुल नाई ठीक लाग जिज्जी। अरे दखिनहा, दूसरे का कहत हो? तू नाई का बोला थे बुढ़वा के अपने मारे परूँ लथेर लथेर धान खेतवा में। के कहत रहा तू से? के कहत रहा कि अपने बुढ़वा के लथेर लथेर मारे हन? के कहत रहा? बड़ी बतकही आवत है तोहरे, तू बहुत नीक बाटियो, जौन तू हमें कहत हियो। बुढ़ऊ हमार हम्मे खुदे मारे रहेन, लेके गए रहन पानी देवे, देर होई ग रहा तो मारे रहे हम्मे। पता नहीं कहिया हम बुढ़ऊ के अपने मारे रहेन। कहे के नहीं चाही जिज्जी, बुढ़ऊ जब हम्मे मारे लगे तो हम अपने आप के छुड़ावे लगेन। आ लठिया पकड़ लिहा अपन कि कहूँ खाले ऊँचे गोड़ परे गिर पड़ब। जानियो? अब मारे वारे नाई हन हम। उहे वाली हाल है कि का बोला था, भीतर के मार दहिजरू जाने। हम खाली तनी मा पकड़ लिहन बुढ़ऊ के लठिया, तो दुनिया में हल्ला होई गा, दुनिया में सोर होई गा। जे नाई ते जिज्जी अब उहे नाई कहे चाहे था। अपने अपने बुढ़वन के सुतारे खाना तक नाई दिए थिन। सुतारे एक लोटा पानी नाई दिए थिन, जानियो? और घरे का का होई जाथा, ऊ तो भगवाने जानत है। अब बहरे बड़ा सहलवा सब बना रहा था। दखिनहा, जौन कही तौन कही, जबान अपना कायदे निकारेउ। नाही उठाई भननाइ बहाइब मंडिल के टोपिया पे लटकी रहबू। दिमाग हमार ना खराब कियो जानियो। कहिया कौन देखिस कि हमरे घर रोज करकच होत रहा? कौन देखिस? आ तोहरे घरे नाई होत रहा। बड़की जिज्जी, अब ई कहे के नाई चाही, अब कही तो बवाल होई। हमरे नंद लोग आवत ही, अब का बोलत है बुराई हमार करे थी। अब खाना पीना सब हम खवाई पियाई था। जै दिन रहत तै दिन सेवा सत्कार हम करी था। आनत पठाई था हम, धोती कपड़ा हम दी, कुल करी हम। आ जकरे नाई तकरे जिज्जी नंद अगर आ जा घरे तो बाँस गड़ी जात बाँस। आ चारै दिन में झगड़ा लड़ाई छिया थू कुल होई जात है। ते बड़ी इज्जतदार बनत है आज। तकरे घरे इज्जत झप्पा झूलत, आ हमरे इज्जतिए नहीं, हम अपने बुढ़वा का मारी था रोज। अरे हमरे मुंह से गरिये अब निकरा थे, लेकिन अब का कही जिज्जी, चुपाए मारे हन बस अउर कुछ नहीं। देखो दखिनहा बहिनी, आ ललका बहिनी तुहूँ देखो, दुसरे के बातचीत न चलाओ, आपन आपन बात बतकही करो, ठीक है? के काव करत है, के काव नाई करत है, जेकर जैसे निभात है, ते आपन निभावत है। फालतू बात तो करबे न करो। तोहरे सब भला भल नहीं तो दुई टोक बतुआए के मारे, दुई झोंक बतुआए के मारे एकट्ठा हुआ तो, तो पता लागत है, बवाले करे लागत, झगड़े करे लागत तोहरे सब। कोनो जरूरत है, एहर ओहर के अकम दुकम करो। सुनो दखिनहा, सुनो, सुनो, सुनो। कहिया हमरे नंद आइन, कहिया हमरे बाँस गड़ी गया, हाँ? तनिक बताओ, हमरे केतना नंदी के सेवा सत्कार कर पाए? का बोलत सब अपने नंदी के 200 का, 300 का धोती दिया था, आ हम अपने नंदी के 1200, 1500, 2000 के धोती दिए था। और एक जनी नाई, चार चार जनी हीन हमरे। केहू अगर निभाह के देखा दे तो जा कही, जाने कि नाई। और एक्को जनी आवत हैं तो काम वाम नहीं करतिन, आ जकरे नहीं तकरे देखी था, कोनो काम करावे को तो नंदी के बुलाई लिए थिन, और का देथिन टूटा बतासो नहीं दिए थिन, और दूसर केहू नाई तू ही हो। सुनो ललका जिज्जी, तोहरे खातिर हम ढिंढोरा नाई पीटी था। ये हम दिहन, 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 1200 का दिहन, 1500 का साड़ी दिहन, 2000 का साड़ी दिहन। हमें जौन दिए के हाथ वाला अपने में दिए था, चुप्पे गुप्पे में दे दिए था, ढिंढोरा नाई पीटी था तोहरे खातिर। हम कब्बो भी ढिंढोरा नाई पीटे जाई, जानियो? तोहरे नाईं कि कोनो चीज दिया तो मार प्रसारित करत चले जाओ, गाँव भर में बतावत चले जाओ। जाओ कोनो एफएम पे प्रसारित करी, बताया। सुनो दखिनहा, जे दिए ते प्रसारित करी, आ जब जे नाई दिए ते काव प्रसारित करी, काव कुछ बताई, काव बताई, बताओ तनी। जब दिए तब कह पाई, और जब नाई दिए तो ऐसे मुंह लुकवा लुकवा घूमी, चाहे केहू रिस रहा, चाहे केहू खुश रहा। जौन कहब तौन हम मुँह कहब, आड़े ओलते नाई कहब। मम्मी चलो दुकानी पर। चुप रहो, नहीं उठा के पटक मरी जाबू वही लागे। हरामजादी कुतुइन काने कहाँ। सुबह से कचवाई कि चलो दुकानी, चलो दुकानी, चलो दुकानी। कहा थी चलो दुकानी पे लेके सामान खरीदवा दो। बड़ी सामान वाली भई गई हो। चलो बही गला उठा के बहा देते मरी जातू तू ही लागे। अच्छा पाए मारो ललका तू जैसू तैसू। बिटिया कुछ कहे भन्ना एक तू जान लियो। ई आदत हमें नीक नाहीं लागत ह तनिको। ई तोहर कौन तौर तरीका हो, हाँ? बिटिया तोहर का बिगाड़े ही। उनके गुस्सा उनके प उतारो, ठीक है? ई तौर तरीका हमरे नाहीं ठीक लागत तनिको। एक बात तू जान लियो का? ऐसे, ऐसे जिज्जी, ऐसे, ऐसे बहुत जनी भतारे गुस्सा लड़कन पे उतारे थिन, बर्तने पे उतारे थिन। जानी यहुवै। अब्बा रुको, रुको, अब्बा ई सारा गुस्सा तोहरे पे उतारते, रुका रहो। यान बचा खुचा है। नाहीं तो तू चुप्पे में रहा, एक बात जान लियो दखिनहा। बड़की जिज्जी, हम कौनो गलती करीत है? कौनो गलती? हम गलती करी तो दुइ झापड़ हमें मार दियो। हमें बर्दाश्त है। बताओ हम कौन गलती किया हन? बिना गलती काहे में ललका जिज्जी बोले लागिन, बताओ हमें। बड़की जिज्जी, कौनो हम गलती किहे हन? अगर गलती किहे हन तो दू चार झापड़ हमें लगाइ दियो, हमें नाहीं टेंशन है तनिको। लेकिन का बोलत है, हमार गलती रहा नाहीं। बड़की जिज्जी, ललका जिज्जी, दुनो जनी बड़ी चढ़ी हो। दुनो जनी दुइ झापड़ मार देबू तो हमें कौनो नाहीं है, जानियो कि नाहीं? काहे कहत ना चुप रहो, ललका जिज्जी काहे कहत? आए हैं ना हम दुनो जनी दुइ झोंक बतुआए, जानियो? तो काहे चुप रही भाई, काहे चुप रही? यहाँ नाहीं हम बतुआब, तोहरे दुनो जनी बड़ी चढ़ी जेठान हमार हो, तो कहाँ जाब बतुआब हम? जहाँ बतुआए को बताए दे, वहीं चली जाई हम बतुआए इधर पजन के छोड़ के। हम तोहरी सबसे आए दुइ झोंक बतुआए, तोहरी सबसे बतुआब। लियो, अब लियो, सुनिउ ललका बहिनी सुनिउ, यानी छोट होके हम सारा गलती अपन उल्ट दिहिन। ले भाई मारो दू झप्पा अब उन्हें। आ तोहू ललका बहिनी कम ना आई हो जानियो, का बोलत है तनी तनी बात पे चढ़ जाती हो। कहाँ कौन बात रही, कहाँ कौन बात नाहीं रही, आ तू पट्ट से उठाई लेबू, आ लगबू हर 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 बोले। ई तहार तौर तरीका नाहीं नीक लागत है, साथे उठा बैठा जात है, हमरा दुइ झोंक बतुआवा जात है अपन, तो मनइन के हँसी हँसारत न करवाओ। एक बात तू एक जान लियो, जानियो, ई नाहीं नीक लागत है कि का बोलत है, दुइ जनी बतुआत हैं तो हो देखो का बोलत है, झौ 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 होत है। अगर केहू देखे तो सोचे दादा भागो यहाँ से भागो। धन्य बाटिन धरे, कौनो करम लायक नाहीं है, हमेशा झौ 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 करते रहत हैं, हमेशा झगड़ा लड़ाई करत हैं, ऐसे अपने सास ससुर से करत हैं झगड़ा लड़ाई, हमेशा नंदी नंदा से ऐसे करत हैं झगड़ा कल्ला। तो का बोलत है, आपन दिमाग ठंड करके कौनो बात करे के चाही, ऐसे नाहीं झौ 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 करे के चाही। जानो कि नाहीं, दुनो जनी से कही थे, एक जनी से नाहीं। लियो का करबो, जौन करे को तौन करो भाई। उ कहा थी हम छोट हन, हमें दुइ तमाचा मार दियो, अब मारो मारो। अच्छा बड़की जिज्जी, तू ऐसे ही हो। घर तो केहू से बाजे लड़े के भर के हिम्मत है नाहीं, पिटाई जाबे। तो का बोलत है, कबो मन कहा दुइ झपट्टा लड़े के झगड़े के, तो कहाँ जाई बताओ तनी? तू से तो कइ नाहीं पाएब झगड़ा कल्ला। अब रहीं दखिनहा ही न, तो ये नहीं चाहे जौन कर ले दुइ चार झोंक झगड़ा। अब तू ही बताओ जिज्जी, दुइ झपट्टा करे को झगड़ा, तो कहाँ जाई, कैसे करी? हमसे जे छोट रही तो कर पाइब, दखिनहा के अलावा और तुमसे कबो तो नाहीं करी। कहा दखिनहा बहिनी। अच्छा ललका जिज्जी, हम कब कहे हन कि तू हमसे दुइ झपट्टा ना करो। जब तोहर मन करे रात बिरात अन्हियार अजुआ जब मन करे तब आओ। दुइ झोंक बतुआए लो, दुइ झपट्टा झगड़ा कर लियो। हम नाहीं दादा कुछ नाहीं कहा, हम तोहर साथे देबे और बस इहा बात है कि मना में कौनो कुनह न रखा करो ललका जिज्जी, मना साफ रखो। और का बोलत, लड़ाई झगड़ा तो होत जात रहत ह हमेशा। बात बताई अपने सब ना बैठ के बतुआवा जाई तो का करा जाई आखिर में? मम्मी टॉफी ले ले। अच्छा हे जिज्जी हे, जाई तनी दुकानिया टॉफिया खरीदवा दी, नाहीं तो हमार बिटिया मर जाई दादा टॉफिया बिना, कब से चिल्लाती टॉफी टॉफी। जरा पढ़ना छोड़ दिया अपन टॉफी खाती। नाहीं नाहीं ललका जिज्जी का बोलत है, जाओ खरीदवा दे पिंकी बहिनी टॉफिया। ठीक है बहिनी, अच्छा तोहरो सब चलो, हमहू चली अब। अबे हमरे क्यो खाए नाहीं है बहिनी, आज इनको पापा जब गुस्सा जी तो खाना नाहीं खाई है, तो ये अब रहे तो अब वह जू नाहीं खाब। तो चली उन्हें अब खाना वाना दे दे, दोपहरिया म मिला जाए, दुइ झोंक बतुआवा जाए। ठीक है, अच्छा जिज्जी गोड़ धरी था, ललका जिज्जी, बड़की जिज्जी, दुनो जनी गोड़ धरी था महू। खुश रहो बहिनी, खुश रहो, दुनो जनी खुश रहो। तोहर पजन के मांग कोख दुनो भर रहे, भगवान बनाए रहे।